Chapha Dumuza. Vemele Thingo, pu Chokri area mi pü. Pu Chokri area künü tülü, künü tho künü tiye nüsü kabo künü ba. Pu Chokri area künü tho tiye nüsü kabo ta. Pu Chokri sami. Künü tü ba mi chün de chü ya li. Künü tho künü sü künü ba sü tüi. Vemele Thingo, pu puza Dikamo Thingo, pu Thipüzumi rüna lü kümüri mi pü, pu tütse mechi da, pu kümüsi kg tra mü, pu kürütrü feet 6 mü inch 2. Pu tütho Venüzo Dawhuo, pu puza Venüzo Dawhuo, pu Thenyizu rüna lü kümüri mi pü, pu tütse mechi da, pu kümüsi kg tra mü pu mu, pu kürütrü feet 6 mü inch ri. Pütü minute 1 vole. Second 30 zole. Second 5 zole. Matukura le referee sasi kaküsü, Chapha Dumuza küsü, Venüzo Dawhuo meta. Pütü minute 1 vole. Second 30 zole. Second 5. Kümtüki na referee sasi kaküsü, Chapha timsa küsü,